नमस्कार दोस्तों, मेरा नां ऐ वीरेंद्र विक्रम सिंह। ते तुस अज्ज दिक्खा दे ओ डुग्गर विरसा दी टीम ऑन ग्राउंड आई पुज्जी ऐ। इसलै असें खड़ोते दे आं पलौड़े टॉप जम्मू दे बिच। ते इत्थै आए दे न दोस्तों बक्खरे बक्खरे डिपार्टमेंट, जिʼयां तुस दिक्खी सकदे ओ साढ़ी सरकार दे इक नमें अभियान, जिसी अस आखने आं My Town My Pride 2.0, The Urban Connect। एह् 5 ते 6 दिसंबर दे बिच चला ऐ दोस्तों। ते एह्दा मेन पर्पस ऐ लोकें दे जेह्ड़े निजी मुद्दे न, जेह्ड़े अपने म्हल्ले दे, लाके दे, जेह्ड़े उंʼदे मुद्दे जेह्ड़े अज्ज तक उʼनें सुने निं हैन, लोकें दे मुद्दे सॉल्व होन। तो ओह्दे ताईं सारे डिपार्टमेंट आए न, इक ईजी प्रोसेस करने ताईं, इक बिल्कुल स्ट्रीमलाइन प्रोसेस होई जाएगी। तुस इत्थै आओ, अपने मसले दस्सो, जेह्ड़े तुंʼदे म्हल्ले दे मसले न, इंʼदे अफसरें कन्नै आइयै सांझे करो, ताकि एह् तुंʼदे मसलें दे निवारण करी सकन। हून असें दिक्खा दे आं, इत्थै जिन्ने बी अफसर न, बहुत डेडिकेटेड होइयै अपनी ड्यूटी दी निभा दे न। फॉरेस्ट दे लोक बी साढ़े कन्नै बैठे न, सैनिटेशन आह्ले लोक साढ़े कन्नै बैठे न, हाउसिंग दे लोक साढ़े कन्नै बैठे, हैंडीक्राफ्ट आह्ले बैठे न। चलो आइयै पैह्लें लोकें कन्नै गल्ल करिए, इत्थूं दे इंʼदे मसले केह् न, इत्थूं दे इंʼदे मुद्दे केह् न। बस एह् मुद्दा साढ़ा कि नाली पक्की बननी चाहिदी ऐ ते गली पक्की बननी चाहिदी। हून असें चलने साढ़े सैनिटेशन इंस्पैक्टर साहब कोल, उंʼदे कन्नै गल्ल करने आं इत्थूं दे मसलें दे बारे च। नमस्कार सर। साढ़े कन्नै बैठे न अनूप शर्मा जी। असें इंʼदे कोला पुच्छना चाह्न्ने कि सर, एह् लोकें दा मसला केह् ऐ ते एह्दा केह् निवारण होई सकदा? सर, एह् जेह्ड़ी, मतलब, तुस दस्सा दे ओ, एह् मेरी कंप्लेन ऐ, एह्दी जेह्ड़ी ड्रेन दी। बेसिकली, ओह् कुसै दा इक प्लाट ऐ, जेह्दे बिच ओह् अपना, मतलब, ना, मिनरल दा, मतलब, जिस तरह ओह्दा बिजनेस करा दे, अस ओह्दा लाइसेंस बी चेक करना ऐ, ठीक ऐ, अस दिक्खी लैना ओह् लाइसेंस है कि नेईं, ठीक ऐ ना। और बेसिकली इक चीज होर बी ऐ, मतलब, जित्थै तक अस एह् दिक्खने आं कि म्हल्ले दे बिच एह् चीज इक फैसिलिटी बी ऐ, मतलब, जिस तरह कुसै ने रेता लेआना ऐ, उसी थोह्ड़ा कैरेज बी घट्ट पेदा, जिस तरह करा दे न, पर उसी लाइसेंस लैना जेह्ड़ा ना, ओह् बड़ा जरूरी ऐ। ओह्दे बिना ओह् कम्म निं करी सकदा। मतलब, पैह्ली गल्ल बड़ी पैह्ली, तो दूआ नंबर एह्, में हुने मुंडे गी आखेआ अपने कि इंʼदा चेक करो कि इंʼदा मंथली रेवन्यू आंदा कि नेईं आंदा, ठीक ऐ ना, एह्दा नोटिस कड्ढो, रक्खो। और अगर ओह्दे प्लाट ऐ ते जेह्ड़ी ड्रेन, हून अस कारपोरेटर साहब ने गल्ल कीती ऐ, ड्रेन अस बी बनागे, ओह्दा रैंप बी बनागे। अगर ओह् चीज तोड़दे न, उस चीज गी ओह् डिस्ट्रॉय करदे न, अस फिर कोर्ट च सिद्धा उसी, उʼनेंगी कोर्ट च 204 सैक्शन दे बिच फिर उʼनेंगी कोर्ट च घमेड़दे। ओह् फिर इस चीज दा फिर इʼयो ऐ। लेकिन अस उʼनेंगी इक बारी मिलियै, जेह्ड़े बी ओह् हैन, जिंʼदा ओह् बिजनेस ऐ, रामा बिल्डर, अस उंʼदे कन्नै बेहियै इक बारी गल्ल बी करी लैगे कि ओह् अपना जेह्ड़ा बी सिस्टम ऐ, उसी पूरा ऐसा बनान ताकि कोई बी म्युनिसिपल जेह्ड़ी साढ़ी कोई बी ड्रेन जां कोई बी लेन ओह्दे कारण, मतलब ना, डैमेज ना होए। क्योंकि जेह्ड़ा इन्ना पैसा गौरमेंट खर्च करा दी ऐ, घड़ी घड़ी एह् तोड़गन, क्योंकि सब बनानियां की दोबारा दोबारा नालियां ते बनी निं सकदियां। और जिस तरह की हून पिच्छे डेंगू दा हाली तक, मतलब, साढ़ा केस चला दा, ते ओह्दे च घड़ी घड़ी पानी स्टैक होग जां कुछ होग, ते ओह्दे कन्नै नुकसान गै होना फिर। इस आस्तै अस इक बारी उंʼदे कन्नै मिली लैन्ने आं, ते फिर जिसलै ओह् नेईं मनदे, उसी कारपोरेटर साहब ने आखेआ, में उंʼदे कन्नै गल्ल करी लैन्ना, ते अस इʼनेंगी, कारपोरेटर साहब आखेआ, पुली बी बनाई देगे, ते एह् बी बनी जाग, पर इस बारी अच्छा बनागे, उसी पूरा अग्गें प्रॉपर रैंप बनाओ। ते बाकी अस अपनी जेह्ड़ी कार्रवाई ऐ, उसे उʼनेंगी आखेआ होऐ कि बना दे, अस लोक गी समझन। पब्लिक दी एह् डिमांड। अज्ज साढ़े कन्नै न इस म्हल्ले दी लेडीज, जेह्ड़ी अपने मुद्दे साढ़े कारपोरेटर साहब कन्नै डिस्कस करा दी ऐ। साढ़े कारपोरेटर साहब बी साढ़े कन्नै बैठे दे न, ते उंʼदे कन्नै आइयै गल्ल करने आं, दिक्खने आं इत्थूं दे स्थानीय लोकें दे केह् मसले न, इत्थूं दे लोकें दे केह् मुद्दे न, ओह्दी बजह कन्नै अज्ज एह् इत्थै किट्ठे होए न। नमस्कार आंटी जी। आंटी जी, तुसें इत्थै क्यों अज्ज किट्ठे होए ओ सारी लेडीज? एह् पता चलै? अग्गें दिक्खो, पुली रोड नाल ਪੁਲੀ ਸਾਰੀ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਉੱਪਰ ਹੈ, ਅੰਦਰ ਸਾਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਉਹਨੇ ਲੁੱਕ ਪਾਣੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਈਡਾਂ ਤੋਂ ਕੀੜੇ ਨਿਕਲਦੇ, ਸਭ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ। ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। इंʼदा मेन मुद्दा ऐ, जेह्ड़े इंʼदे घरा दे अग्गें जेह्ड़ी नाली जेह्ड़ी खराब होई दी, उत्थै ब्लॉकेज ऐ, जेह्ड़ी असें ते पैह्लें बी दस्सेआ, सैंड ते सिल्ट दी, और एह् पिछले 6 साल दा मुद्दा ऐ, जेह्ड़ा अज्ज दा मुद्दा नेईं ऐ, ते एह्दा कोई निवारण नेईं होई पा दा। चलो, हून आइयै असें दिक्खने आं जनाब, कारपोरेटर साहब कन्नै मिलने आं ते इʼनेंगी पुच्छने आं कि इंʼदा केह् मसला, केह् सॉल्व होई सकदा ऐ, किन्ना होई सकदा ऐ। नमस्कार जनाब। हां जी जनाब, सर, बहुत बहुत शुक्रिया। पैह्लें ते जनाब, असेंगी एह् दस्सो कि तुंʼदा केह् हाल? साढ़ा हाल ठीक ऐ, लग्गे दे आं, 24 घैंटे कम्म काज लग्गे दे आं अपने इलाके च। जिन्ना होई सकदा करा दे आं, जिन्नी फंडिंग होंदी ऐ, ओह्दे स्हाब कन्नै करा दे आं। ते सर, एह् पैह्ली बार एह् मुद्दा तुंʼदे सामनै कदूं आया हा, असेंगी एह्दे बारे दस्सो। 47 जी। एह् असें बड़े बारी इस मसले पर जेह्ड़ा ऐ, बड़े बारी कीता इसी। एह् जेह्ड़ा मसला ऐ, एह्दा इक बारी टैंडर बी लग्गा, लेकिन ओह् जेह्ड़ा टैंडर लग्गा, ओह् लग्गा 14 फाइनेंस। एक मिनट आंटी, एक मिनट। और 14 फाइनेंस जेह्ड़ा हा, ओह् सेंटर दा पैसा आंदा हा। ओह् 14 फाइनेंस जेह्ड़ा सेंटर बिच जेह्ड़ा ऐ, ओह् बंद होई गेआ, लैप्स होई गेआ, ओह्दी बजह कन्नै ओह् इधर आइयो आंटी, पीछे आओ ना तुस। पीछे आ जाओ। लैप्स होई गेआ ओह् टैंडर। ओह्दे बाद जेह्ड़ा ऐ, फिर ओह्दे बाद, एह्दे बाद हून असें दोबारा एह्दा प्रोसेस कीते दा। इस बेल्लै ग्राउंड उप्पर जेह्ड़ा कम्म चला दा ऐ, और एह् जेह्ड़ी प्रॉब्लम ऐ, एह् बड़ी देर दी ऐ, जेह्ड़ी इत्थै इक क्रॉसिंग ऐ स्टार्टिंग इस म्हल्ले दी, बैंक कॉलोनी दी, और एह् काफी देर दा जेह्ड़ा इत्थै एह् बड़ा नरक जेहा पेदा, ओह्दे उप्पर अस करा दे आं और कम्म लग्गे दा। और इसी अस कलवर्ट बना दे आं थोह्ड़ी बड्डी करियै, ताकि पानी जेह्ड़ा ऐ, एह्दे थल्ले कोले निकली जा, ब्लॉकेज निं होऐ। मेन एह्दे च पैह्लें पाइपां पेदी हियां, ओह्दे कारण एह्दी ब्लॉकेज होई दी, और जोह्दे कारण जेह्ड़ा इत्थै पूरा नरक पेदा काफी देर दा। ते एह् ओह्दे उप्पर जेह्ड़ी ऐ, हून अस कार्रवाई करा दे आं, और विदिन डेज एह् जेह्ड़ी ऐ, बाई पार्ट जेह्ड़ी ऐ, एह् पुली बनेगी। पैह्लें अद्धी बनेगी, ओह्दे बाद फिर जेह्ड़ी ऐ, ओह्कड़ी खुʼल्लेगी, ते फिर ओह्दे बाद जेह्ड़ी ऐ, दूई बनेगी, ताकि रोड उप्पर पानी निं आवै। और एह् जेह्ड़ा म्हल्ला ऐ, एह्दे उप्पर अस ब्लैक टॉप करा दे आं, और इस बेल्लै तुस दिक्खा दे ओ कि ग्राउंड उप्पर जेह्ड़ा कम्म चला दा ऐ। बाकी जेह्ड़ियां लोकें दियां प्रॉब्लम्स न, बल्लें बल्लें एड्रेस करगे। हून लुक्क पेई जंदी, ओह्दे बाद अस सर्दियें च लुक्क निं पौनी, ना होर किश होना। ते अस जेह्ड़ियां ड्रेनां न, इʼनेंगी अस जेह्ड़ा दोबारा रिपेयर करवागे, जेह्ड़ियां। प्लस मेरी कोशिश ऐ कि इʼनें सारें गी इक बारी प्लस्तर कीता जा, क्योंकि ड्रेन बनी दी ऐ, लेकिन एह् थोह्ड़ी खराब होई गेदी ऐ। ते एह्दा अस सर्दियें च टैंडर लवाइयै ते दोनें जेह्ड़ियां ड्रेनां न, इʼनेंगी अस ठीक कोई बी पाई सकदा कंप्लेन अपनी, कोई बी पाई सकदा। जनाब होरें असेंगी गाइड कीता ऐ कि कि'यां इत्थूं दे मसले सॉल्व होआ दे न। हून इत्थूं दे स्थानीय लोकें कन्नै मिलने ते इ'नेंगी पुच्छने कि कदूं दे इं'दे मसले चला दे न ते इं'दे बारे च केह् केह् कीता गेआ। नमस्ते आंटी जी। आंटी जी, पैह्लें ते बहुत शर्मा दे न कैमरे अग्गें आने गी, ते ऐसी कोई गल्ल निं ऐ। एह् साढ़े अपने जन जन ते ही ऐ, ताकि तुसेंगी दिक्खियै बाकी औरतां बी मोटिवेट होई सकन। पैह्लें असेंगी एह् दस्सो कि पैह्ली बार एह्दे मसले बारे कदूं सोचेआ हा कि एह् तुं'दी नाली खराब ऐ ते इत्थै ब्लॉक ऐ? जी, होई गेआ, फिर 2 साल होई गेआ, 2.5 साल होई गेआ कि बड़ी बारी एह् कोल आते बी गे ते उ'नें बी आखेआ भी चलो एह् मसला ओह् कैंह्दे भी करने न। होना चाहिदा। नेईं, मैं ओह् होना चाहिदा। नालियां दा बी परेशानी दूर होनी चाहिदी ऐ, मच्छर मक्खी नेईं, इद्धर का अज्जकल बमार होंदे लोक, बच्चे बमार होंदे ने इन्नी गंदगी कोले। साफ सफाई जरूरी ऐ। रवि का, रवि कन्नै? लोक इसी आखा दे न कि अस नरकां च रौह्आ दे आं। तुं'दा केह् सोचना ऐ इस गली दे बारे च, इस म्हल्ले दे बारे च? अज्ज ते दोस्तो बहुत अच्छा लग्गा दा, क्योंकि ब्लैक टॉप होने कन्नै अद्धी गली ते साफ सुथरी लग गेई ऐ, बाकी ते कल थोड़ा कम्म होआ। अज्ज ते थोड़ी सफाई होई ऐ। अज्ज ते बिल्कुल सफाई ऐ, ते तेरा सच्ची सफाई आह्ला वर्जन दिक्खा दे। एह्दे बारे तुं'दा केह् ख्याल ऐ? अग्गें बी दस्सी ओड़ो नाली। सांझा करेओ। आओ, अस हून तुसेंगी लेई चलिए उस गली कोल गै, उस नाली कोल, जिस वजह कन्नै सारे लोक बड़े परेशान न। नमस्कार सर। आप अपना नाम बताएंगे और आप यहाँ क्या कर रहे हैं? आप अपना नाम बताएंगे और आप बताएंगे आप यहाँ क्या कर रहे हैं? जनाब, एम्प्लॉई आं अस, कम्म करने। हैं? नहीं सर, आपने बात तो सुना। मतलब, केह् दिक्खन आए दे तुस? अच्छा, अच्छा, एह् इत्थै कस्टमर न ते इत्थै लोकें गी दिक्खियै परेशान होई गे न, कैमरा दिक्खियै थोह्ड़े हैरान होई गे न। अस इं'दे कोला जानना चाह्न्ने आं, क्या एह् तुसेंगी इक अच्छी कंडीशन लग्गा दी ऐ? एह् कम्म वगैरह लग्गने आह्ला ऐ। क्या एह् जेह्ड़ी प्रेजेंट कंडीशन ऑफ रोड ऐ, एह् क्या तुसेंगी अच्छी लग्गा दी ऐ? अगर एह् तुं'दी अपनी गली च होंदी, क्या तुस इसी पसंद करदे? एह्दा हां जां ना च साढ़े दर्शकें गी जवाब देओ। होर बी जेह्ड़े मसले न, ओह् बी सॉल्व करने च उं'दी हैल्प। साढ़े जेह्ड़े जनाब न, ओह् जवाब देने तों कतरा दे न। एह् मैनेजर न इत्थूं रामा बिल्डर दे। ते चलो, अस बाकी कन्नै गल्ल करने आं कि इत्थै होर केह् केह् चला दा। गल्ल आई। गाड़ी दा मिस्त्री है, बुलबुल कराई। तो इधर को नहीं गया सर। सारे लोकें दी नालियां दा पानी इत्थै आया, अस निकली जाने आं, ते सब किश होंदा। किन्ने बच्चे, किन्ने बंदे कोई आया गेआ होंदा, बेइज्जती होंदी। इकल्ले सफाई दे तां ने तुस इस स्हाब तां थोड़ा साफ लगदा, लोक सारा इ'यां पानियां गंद। कोई ना इत्थै आया, नेईं तां अस कोई दखांदे, कंप्लेन म्हल्ले दी कोई बोलदा। नेईं, वैसे पैह्ली बारी दिक्खेआ मैं, लेकिन एह् चीज ऐ गलत। 2 साल पैह्लें सर कीती कंप्लेन। मेरी गल्ल सुनो, और पैंचर करो इसी, इसी खलाओ यार। तुस पैह्लें अपना ना, अपना ग्रीवेंस खत्म करो, उप्परों बी ते एह् बी सारा। पैह्लें जी फौरन नाला गै काल करो। मैं मजदूरी करना।